ဢူႈ ႁူႉ ဢူၼ်ႈႁိုဝ်ယူႇၶႃႈ။ ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလႄႇၵႃႇလီႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပႆႇလႆႈသိုဝ်ႉၵုၼ်ႇ တႃႇတေၵႂႃႇၸွႆႈၵမ်ႉထႅမ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးလႄႇၵၢတ်ႇတူၺ်းၵွၼ်ႇၶႃႈ။ မႄႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇပဵၼ်ႁၢင်ႈဢၼ် မိုဝ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈဢႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ယႂ်ႇၽႅတ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ၵမ်းၼၼ်ႉပဵၼ်ၽၵ်းပဵၼ်ယိူဝ်ႈ ဢဝ် 500 ၼႆႉ 500။ ၼႆႉ 500။ ၸွမ်းၼႆႉၵွၼ်ႇ ဢေႃႈ ဢဝ်ဢွၵ်ႇမႃးတီႈၶူဝ်ၼႆႉၵွၼ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈႁၢႆႉ ယႃႇပႆလႆႈ ဢိူဝ်ႈ။ ႁူၵေႃႈၼူၵ်ႇ တႃၵေႃႈမွတ်ႇ။ မႃးလုၵ်ႉတၢင်ႇမိူင်းမႃး ႁႂ်ႈလႆႈယူႇၵၼ်ၼႆႉ။ ဢေႃႈ ယူႇမိူင်းပၼ်ႇၼႆႉ။ ဢေႃႈ မိူင်းပၼ်ႇၼႆႉ။ ႁဝ်းလႆႈမႃးၸွႆႈထႅမ်ပိူၼ်ႈ တီႈဝၢၼ်ႈလဝ်ႈ ၼၢင်းၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃ ဢေႃႈ ပိူၼ်ႈၵိၼ်တဵမ်ထူၼ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈယူႇၸုမ်းသင်ႇၶႃႇ မိုဝ်းမဵတ်ႉတႃႇ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢေႃႈ ပဵၼ်ၶဝ်ၼေႃႈ။ ယၢမ်ႈတၵႃႇ ယၢမ်ႈတူၺ်းဢႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယၢမ်ႈတူၺ်းဢႃႈ။ ယၢမ်ႈတူၺ်း ယၢမ်ႈတူၺ်း ယၢမ်ႈတူၺ်း။ ဢိူဝ်ႈ ၼႃႇ ပဵၼ်ႁဝ်းၼေႃႈ ယၢမ်ႈတူၺ်းဢႃႈ ယုမ်ႇယႃႈလႃႈ။ တူၺ်းဢေႃႈ။ တူၺ်းၼေႃႈ။ တူၺ်းဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ၶႃႈ။ သၢၵ်ႈၶိုၼ်ႈႁိုဝ် ပီႈၼႆႉ။ ပၢၵ်ႇၵေႃႈ လူဝ်ႇလိူဝ်ဢႃႈ။ ဢေႃႈ ပၢၵ်ႇလူဝ်ႇလိူဝ်ၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉလႄႈ ႁႅင်းငႄႈၼေႃႈ။ ၸွမ်းႁႅင်း ပဵၼ်မႄႈယိင်းၶွင် ၸုပ်ႈတူၺ်းယင်း ယင်း။ သဵင်ၶဝ် ငွၼ်းၶဝ်။ လႆႈၶၢႆယူႇၼႄႇ။ ဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉဢဝ်မႃးၸူးမဵဝ်းၼႃႇႁႃႉ။ ယွၼ်း ယွၼ်း ဢိူဝ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ မႃးၸွႆႈၵၼ်တူင်ႇတီႈၵျွင်း ယင်းၵေႃႈ ဝေႇလုဝုၼ်ႇ ၵႃႇလီႇၶႃႈၼႄႈၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇမိူင်းႁဝ်းတႄႉ ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းၵူၺ်းယဝ်ႉ ယဝ်ႉပေႃႈမႄႈၶႃႈႁဵတ်း တႄႉၼႆႉတႄႉ ႁဝ်းမႃးလူႇတၢၼ်းၵႆၼႆၵေႃႈ လႆႈႁဵတ်းၵူၺ်းဢႃႈ သၢမ်ထူင် မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၶဝ်ႈမိူင်းႁဝ်းဢႃႈ ႁဝ်းဝႃႈၶဝ်ႈသၢၼ် ၶဝ်ႈႁွမ်လႃးၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းတၢင်းၼႆႉ မီးဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈယၢမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းလႄႈ သၢမ်ထူင်ၼႆႉ 81,000 ၶႃႈၼႃႇ သၢမ်ထူင်ၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆႉ ၼိုင်ႈၸုမ်းမိုဝ်းမႅတ်ႉတႃႇႁဝ်း ဢွၼ်ႁူဝ်ၼမ်းၼႃႈလူၺ်ႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵျွင်းရႃႇၸႃႇ ၶွင်တႆး ၽူဝ်ၶႃႈတၢႆၶႃႈ။ လုၵ်ႈလၢင်းၼႃႇ လုၵ်ႈ လၢင်း လုၵ်ႈလၢင်းမီးၶႃႈတၢႆ သိုဝ်ႉမူတ်းဝႃႈ။ မီးၵေႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်ၼႆႉ ဢဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉဢဝ်ၸွၵ်းဝႆႉပၼ်ၼႃႇၶႃႈ ၼႆႉၼႃႇ။ ပႆႇႁဵတ်းၵူၺ်းမူတ်းႁႃႉၼေႃႈ မႃးလႆႈႁဝ်း မီးၵူၼ်းၸွႆႈထႅမ်ၼေႃႈ ၸဝ်ႈၶူးဢဝ်လႆႈမႃးယွင်ႈဢဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵိူတ်ႇတီႈသဝႃး။ ၵိူတ်ႇတီႈသဝႃးၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းမႃး ဢေႃႈ ယႂ်ႇ မွၵ်ႈ 4-5-6 ၶူပ်ႇၼႆႉ ပေႃႈႁမ်ႉႁဵတ်း ပႅတ်ႉထရူဝ်ႇလီႇယႃႇ ဢဝ်သၢင်ႈမႃး ႁႂ်ႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈမိူင်းပၼ်ႇႁၼ်ႉၼႃႇ။ မိူင်း ဢေႃႈ ပၼ်ႇၼႃႇ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ တႄႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈႁမ်ႉ ပေႃးယူႇၵျွင်းၼႆႉ ၵူၼ်းမီးပိၺ်ႇၺႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ပေႃႈမႄႈႁမ်ႉ ပႅတ်ႉထရူဝ်ႇလီႇယႃႇ မီးတီႈလွႆလႅမ် မႃးယူႇတီႈလွႆလႅမ် တႄႉၵေႃႈ လဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ ၵေႃႈလႆႈၵေႃႈ သၢဝ်း သၢဝ်းဝႃး။ ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉမိူင်းပၼ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းလီၵႄႈ။ လႆႈဢွၵ်ႇၸုမ်းမိုဝ်းမႅတ်ႉတႃႇ သူသွင်ၵေႃႉလႄႈ ၵေႃႈမႃး ၸွင်ႇယၢမ်ႈတူၺ်းမႅတ်ႉဝႃႈၼေႃႈ တူၺ်းဢေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယၢမ်ႈတူၺ်းဢေႃႈ။ ႁႃး ယၢမ်ႈတူၺ်းဢေႃႈ။ ယၢမ်ႈတူၺ်းဢႃႈ။ ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၵႂႃႇလႄႇပႆႇလႃႈ ယွင်ႈၵူၺ်းဢႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ဢုၼ်ႇၸၢင်ႈ ၸုမ်းသင်ႇၶႃႇလႆႈမႃး ႁၢင်ႈႁႅၼ်းဢဝ်ၵူၺ်းၼေႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႉ ယွၼ်ႉဝႃႈ မႃးမိူင်းၵႆ မိူင်းလႂ်ၵေႃႈ မိူင်းၵုၼ်ႁဵင် ၵႃႇလီႇၶႃႈ။ ၵႃႇလီႇ ၵုၼ်ႁဵင်။ တေၵႂႃႇလူႇဝၢၼ်ႈလႂ်။ တေၵႂႃႇလူႇဝၢၼ်ႈလဝ်ႈ ၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃၼႆၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သႃႇထု။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထု ၼႆႉၶႃႈ ထီမ်ငၢၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၸုမ်းမိုဝ်းမႅတ်ႉတႃႇၼႆႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းၵူၺ်းမူတ်းယဝ်ႉ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ။ ၼႆႉ တူၺ်းၸဝ်ႈၶူးၼႆႉ မေႃၶွၵ်ႈၽႃႈဝႆၵၼ်ၼႃႇ၊ မၼ်းယဝ်ႉ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလမ်တႄႉ ယူႇၼႂ်းၵၢတ်ႇလၢင်းၶိူဝ်းဝႃႈၼႆ တေႃႈပၼ်ၼႆၼႃႇ။ ယၢမ်ႈၶၢႆၶူဝ်း ၵၢတ်ႇလၢင်းၶိူဝ်းၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယၢမ်ႈၶၢႆၶူဝ်း ၵၢတ်ႇလၢင်းၶိူဝ်း။ ၶႃႈမူၼ်းဢႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ။ လႆႈၶႃႈၼႃႇ ၶွင်ၸဝ်ႈယၢမ်ႈၶၢႆ။ ပႆႇလိုမ်းလၢႆးၶွၵ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၸိုဝ်ႈဢႃႈ။ ပဵၼ်ၽူႈယူႇၵျွင်းၼိုင်ႈ ၶုၵ်းသေလႆႈလၢႆးၶွၵ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးယူႇႁိူၼ်းၼႆႉ ႁိူဝ်းတႃႇၵူၼ်းၵေႃႉလဵဝ် ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၸိုဝ်ႈဢႃႈ ပေႃးယူႇႁိူၼ်းၼႆႉ ႁိူဝ်းတႃႇၵူၼ်းၵေႃႉလဵဝ်။ ပေႃးၼႆတႄႉ ႁိူဝ်းတႃႇၵူၼ်းတင်းၼမ်တႄႉ ၸၢင်ႈၶိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈ။ ၵႂႃႇယွင်ႈမႃးလႄႈၵႃႈ လုၵ်ႉသိုၵ်း။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉထမ်ႈႁၢင်ႈလီၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈလဝ်ႈ တေမီးတီႈလႄႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တေမီးထမ်ႈ။ ပိတ်းပိတ်း။ ဢူဝ်း ပူႇႁဵင် လႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈလႃႈ၊ လႆႈၸႂ်ႉၵၼ်ၼႃႇ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ ၸႂ်ႈ။ ဢေႃႈ ၼႂ်းႁိူၼ်းပူႇႁဵင်ၼႆႉၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်။ လႆႈယိၼ်းသဵင်ၵၼ်ၼႆၵေႃႈ လႆႈႁၼ်ၼႃႈၵၼ်ၼေႃႈ။ ၵိၼ်ၶဝ်ႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ထၢမ်ၼႃႈ ပူႇႁဵင်ပေႃး ၼႆႉၼမ်ႉၵၼ် တၵူဝ်ႇ။ ႁႃး ပူႇႁဵင်ပေႃး။ ၵေႃႈလႆႈပဵၼ်ၼမ်ႉႁူးတီႈၼႆႈ ၼမ်ႉႁူးၵူၼ်းၸၢႆး။ ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းတေႉၵေႃႈ လႄႇၼမ်ႉႁူး။ ၵေႃႈလႆႈပဵၼ်ၼမ်ႉႁူး မႄႈယိင်း ၼၢင်းယိင်းၼႆႉ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ မီးသွင်ၽၢႆႇ။ ႁူမ်ႈၵၼ်ၼေႃႈ ယူႇသွင်ၽၢႆႇၼေႃႈ။ ဢဝ် ၵမ်းၵႆႈမႃးလႄႇ ႁဝ်းၸႅၵ်ႇၶူဝ်းၵႂႃႇၼႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႂ်းၵျွင်းဝၢၼ်ႈလဝ်ႈၵၼ်ၼႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု။ ဢူဝ်း ႁၢင်ႈလီၼေႃႈ ၼႂ်းႁိူၼ်းပေႃႈၶဝ်။ ပေႃႈဢွၵ်ႇ ၸိုဝ်ႈဝႃႈႁိုဝ် ပေႃႈဢွၵ်ႇ။ ဢေႃႈ ၶႃႈပဵၼ် လုင်းၼၼ်ႇတီႇၶႃႈ။ လုင်းၼၼ်ႇတီႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ လုင်းၼၼ်ႇတီႇၶႃႈ။ ပဵၼ်ပူႇႁဵင်ဝၢၼ်ႈလဝ်ႈၼႆႉ မႃးလၢႆပီယဝ်ႉ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ မႃး 8 ပီယဝ်ႉၶႃႈ။ 8 ပီယဝ်ႉၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႃႇတိၵႃႈၼႆႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႃႇတိၵႃႈၼႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ယူႇၼင်ႈၼႆႉ ၼင်ႈၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ ႁႂ်ႈဢဝ်ၶူဝ်းမႃးၸွႆႈထႅမ်မႄႈထဝ်ႈ။ ဢေႃႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ မႄႈထဝ်ႈ ယူႇၵေႃႉလဵဝ်ႁႃႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၵေႃႉလဵဝ်ၶႃႈ။ ပေႃႈထဝ်ႈ။ ၽူဝ်ၶႃႈတၢႆဢေႃႈၶႃႈ။ လုၵ်ႈလၢင်းၼႃႇ လုၵ်ႈလၢင်း။ လုၵ်ႈလၢင်း မီးၶႃႈတၢႆ ၸိုဝ်ႈမူတ်းဝႃႈ။ မီးၵေႃႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မီးၶႃႈ မီးၶႃႈၵေႃႉဢႃႈ ဢၼ်ၼွင်ႉၶႃႈၼၼ်ႉ။ ဢေႃႈ မႄႈထဝ်ႈ ၵူၼ်းၸႃႇတိဝၢၼ်ႈလဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ မႄႈ ၸႂ်ႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈ ႁဝ်းၶူဝ်းမႃးၸႃႇၵႃႉမႄႈထဝ်ႈ ဢဝ်မႃးလူႇဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မူႇၸုမ်းမိုဝ်းမႅတ်ႉတႃႇၼႆႉဝႃႈ မႃးဢဝ်ဢႃႇဝုတ်ႉၸၢင်ႈမႃးတႃႉ။ ဢဝ်ႁပ်ႉပႆမႄႈထဝ်ႈ ႁပ်ႉတႃႇၼႃႈဢိတ်းၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ မႃး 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 ၼၼ်ႉၼႃႇ မႃး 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 ၼႆႉ ၼႆႉ။ ၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢူဝ်း မီးၸေး မႄႈထဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ။ မႄႈထဝ်ႈ ဢူဝ်း ၼႆႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ၼႆႉ ၶႆႇၵႆႇ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢေႃႈ ၶႆႇၵႆႇၶႃႈ။ သႃႇထုဢေႈ မႄႈထဝ်ႈ၊ သႃႇထုဢေႈ။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထု သႃႇထု။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထုဢေႈ။ မႃး မႃး ၵမ်းၼႆႉ။ ပႆႇသူမ်ႈႁႃႉ။ ဢေႃႈ ၸဝ်ႈ ဢေႃႈ မႃး။ မႃး မႃး မႃး။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ထူဝ်ႇလိူင် ထူဝ်ႇလိူင်။ ထူဝ်ႇလိူင် ထူဝ်ႇလိူင်။ ၼႆႉ ပေႃႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ပေႃႈလူင်ဝၢၼ်ႈလဝ်ႈ မႃးၸွႆႈ ဢဝ်ၵႃႇယႃႉၵုသူဝ်ႇ ၸွမ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢေႃႈၶႃႈ။ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်းၼႃႈ မိူဝ်းၼႃႈ ဢေႃႈ။ ၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႃႈ ပေႃႈဢုၼ်ႇၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၶႃႈ သႃႇထု သႃႇထုၶႃႈ။ မူႇဝၢၼ်ႈ ဝၢၼ်ႈလဝ်ႈၼႆႉ ဝၢၼ်ႈၼႆႉ ယူႇၼႂ်းၵုၼ်ႁဵင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝဵင်းၵုၼ်ႁဵင်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉမီးယူႇ ဝၢၼ်ႈလဝ်ႈတင်း ၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃၼႆႉ မီးမွၵ်ႈ 20 ႁိူၼ်းၼႃႇ သွင်ဝၢၼ်ႈ။ ႁဝ်းဢဝ်ၶူဝ်းမႃးတွၼ်ႈမႄႈထဝ်ႈ တွင်ႇလႆႈယိၼ်း တွင်ႇလႆႈယိၼ်းၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယိၼ်းဢီႈသင်ၵေႃႈ။ ႁဝ်းပဵၼ်ဝုၼ်ၸၢင်း ဢဝ်ၶူဝ်းမႃးတွၼ်ႈမႄႈထဝ်ႈ။ ဢူဝ်း သႃႇထု။ သႃႇထုၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ။ ၸၢင်ႈၵႂႃႇလႄႇၵျွင်းႁဝ်းၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ယူႇမိူင်းပၼ်ႇပုၼ်ႉၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈဢိူၺ်း။ ဢူဝ်း ၸုမ်းသင်ႇၶ မိူဝ်းမႅတ်ႉတႃႇၼႆႉဝႃႈ။ ဢိူဝ်း လႄႈ လႄႈ မႄႈထဝ်ႈၼင်ႈလႃႈ ႁဝ်းၶူဝ်းမႃးတွတ်ႈ။ ဢူဝ်း ဢိူဝ်း။ ၼႆႉၶႆႇၵႆႇ မႄႈထဝ်ႈ။ ၶႃႈလႄႈၶႃႈ။ ၼႆႉၶႆႇၵႆႇ ဢဝ် ၶႆႇ ၵႆႇ ၶႆႇၵႆႇ ပႆၵႆႇယိပ်း ပႆယိပ်းဝႆႉ။ ဢူဝ်း ၸဝ်ႈမႄႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်း လႄႈ လႄႈ မႄႈထဝ်ႈ လႄႈ လႄႈၶႃႈ။ ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈ ဢေႃႈ လႄႈ ၶႄႈလႄႈ လႄႈ မႄႈထဝ်ႈတွင်းၵၼ်ၼႃႇ မႄႈထဝ်ႈတၢမ်လီ။ ဢူဝ်း ၸဝ်ႈမႄႈ။ ၼႆႉၶႆႇၵႆႇၵေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ။ တႃႇၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ။ ၶႆႇၵႆႇၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၶႃႈ ဝႆႉၶၢင်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ မႃး ၶဝ်ႈမႃး။ ၸဝ်ႈမႄႈ။ လဵဝ် လႄႈ လႄႈ မႄႈထဝ်ႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁႅင်ႈဢႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁႅင်ႈဢႃႈၶႃႈ။ မႃး မႃးၵူႈ မႃးဝႆးဝႆးၼေႃႈ။ ၶႃႈ ၵူႈမိူင်းပၼ်ႇၼႆႉ ၶႃႈ။ ဢေႃႈ မိူင်းပၼ်ႇ ဢေႃႈ မိူင်းပၼ်ႇ။ ၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ ၼႆႉၶႃႈလႃႈ။ ၼႆႉ မႃးလူႇၶဝ်ႈသၢၼ်။ ၸႃႉမႃးမိူဝ်ႈလႂ်ၶႃႈလႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵူၺ်း။ ဢေႃႈ တိုၵ်ႉမႃးၵူၺ်း တိုၵ်ႉမႃးမိူဝ်ႈၼႆႉဢေႃႈ။ မႃးတႄႇၵႃႈလႂ်ၶႃႈလႃႈ။ ဢႃႈ တႄႇၼႂ်းဝဵင်း တႄႇၼႂ်းဝဵင်း။ မႃး မႃး မႃး။ ၶႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၼႂ်းဝဵင်းၵႃလိ ၵုၼ်ႁဵင်ဢၼ်ၼႆႉ။ ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈ။ ယႃႇႁႂ်ႈ ယႃႇ ပႆလႆႈ ဢိူဝ်ႈ ႁူၵေႃႈ ႁူၵေႃႈၼူၵ်ႇ တႃၵေႃႈမွတ်ႇ။ ဢိူဝ်ႈ မႃး မႃး ဢဝ်မႃး ဢူဝ်ႈ သဵတ်ႈတႄႉၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇၶိူဝ်သူမ်ႈ ၽႃႈမီႇၶႃႈ မႄႈထဝ်ႈ။ ၼင်ႈ ၼင်ႈ ၶိူဝ်သူမ်ႈ ၽႃႈမီႇ။ မူတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ မူတ်းယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈၵႃႈလၢတ်ႈတေႃႇမႄႈထဝ်ႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ မီးၵၢဝ်ႇလႄႈ ၵဵင်ႈႁူဝ် မီးလုၵ်ႈမီးလၢင်းႁႃႉ၊ လုၵ်ႈလၢင်းမီးႁႃႉ။ မီးဢေႃႈ။ ဢေႃႈ။ မီးဢေႃႈ၊ မီးလုၵ်ႈမီးလၢင်း ၵႃႈၼႆႉ မီးၵွင်ႈၶႃႈ၊ ဝၢၼ်ႈမႂ်ႇမီးၵွင်ႈ။ မိူင်းၼၼ်ႉပၼ်ႇမီးၵွင်ႈ။ ဢေႃႈ မိူင်းပၼ်ႇၵေႃႈမီး။ မိူင်းပၼ်ႇၸဝ်ႈ ၵႃႈလႂ်ၼႆႉ။ ၵႃႈလႂ်လႃႇ။ ၵႃႈလႂ်ၸႂ်ႈ။ မိူင်းတူၼ်။ မိူင်းတူၼ်။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ သၢမ်ၵေႃႉ။ မႃးၸႂ်ႉမႄႈထဝ်ႈၼႄႇ မိူင်းတူၼ် ၵေႃႉမိူင်းတူၼ် မႃးၸႂ်ႉၼႄႇ၊ ၵေႃႉဢၼ်ယူႇမိူင်းတူၼ် မႃး ၵေႃႉဢၼ်ယူႇမိူင်းတူၼ် မႃးၸႂ်ႉၼႄႇ။ ဢေႃႈ မႃးဢေႃႈ။ မႃးဢေႃႈၼေႃႈ။ မႃးၶႃႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈမႄႈ မႃးၶႃႈလႃႈ ၵျႃႉမႃးၶႃႈလႃႈ။ ၸဝ်ႈ ဢေႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇထႅင်ႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇထႅင်ႈတၢင်ႇႁိူၼ်းၼႃႇ မႄႈထဝ်ႈ။ ႁဝ်းမႃးလူႇမႄႈထဝ်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇလူႇထႅင်ႈတၢင်ႇႁိူၼ်းထႅင်ႈၶႃႈ တႃႇ 10 ႁိူၼ်း၊ ဝၢၼ်ႈလဝ်ႈ 10 ႁိူၼ်း ၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃ 10 ႁိူၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမႃးလူႇ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ႁဝ်းလူႇမႄႈထဝ်ႈဝႆႉၼႃႇ သႃႇထုၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႃႇ မႄႈထဝ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေပူၼ်ႉမိူဝ်းၵွၼ်ႇဢေႃႈ။ ၶႃႈ ဢေႃႈ ၸူမ်း။ ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၸူမ်းမႄႈ သႃႇထု သႃႇထု ၸိတ်ႉမႃးလႄႈ ၵေႃႈတေလႆႈၶၢင်ႈ မိူဝ်ႈတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ သႃႇထုၶႃႈ သႃႇထု။ ၸဝ်ႈမႄႈၼေႃႈ ၸဝ်ႈ။ ဢူဝ်ႈ ဢေႃႈၶႃႈ မႄႈထဝ်ႈၼႆႉ တႃၵေႃႈလီၶႃႈၼေႃႈ ႁူၵေႃႈ ၼူၵ်ႇပၢႆးၶႃႈၼေႃႈ မႄႈထဝ်ႈ။ ယူႇၼႂ်းႁိူၼ်း ပႂ်ႉႁပ်ႉတႃႇၼႃႈႁဝ်းလႄႈ မႄႈထဝ်ႈ။ ၼင်ႇၼႆ ၼင်ႇၼႆ မႄႈဢွၵ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈဢၼ် မိုဝ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈဢႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ယဵပ်ႇၽႅတ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢဝ်လူႇဝႆႉၵူၺ်း။ ဢဝ်လူႇတီႈမိုဝ်း လူႇတီႈမိုဝ်း ႁႂ်ႈမႄႈဢွၵ်ႇ ၶိုၼ်းႁပ်ႉၽၢႆႇၵၼ်လႄႈ ဢဝ်မိုဝ်းတိူဝ်ႉဢဝ်။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထု။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထု သႃႇထု။ ၼႆႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၵေႃႈ မႃးၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၶျႃႉဝႆႉ ၶျႃႉဝႆႉ ၸဝ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထု။ မႃး မႃး ၼႆႉ ပဵၼ်မႃးႁိုင်ယဝ်ႉၼႄႇ မိုဝ်း။ ႁိုင်ယဝ်ႉ။ ဢေႃႈ ဢဝ်ၶျႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ ၶျႃႉၶဝ်ႈမႃး ၶျႃႉၶႃႈ တၢင်းၼႆႉၶႃႈ။ ၶျႃႉၵႂႃႇၼႆႉ။ ဢဝ်မိုဝ်းၼႆႉ မိုဝ်းပဵၼ်လဵၵ်းၶျႃႉ မႃး။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ၶႆႇၵႆႇ ၶႆႇၵႆႇၶႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၶႆႇၵႆႇ ၶျႃႉဝႆႉလႃႈ ပေႃး ၵူဝ်တႅၵ်ႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ သႃႇထု သႃႇထု ပူၼ်ႉမိူဝ်းၼႃႈ မႄႈထဝ်ႈၼႃႈ ဢိူဝ်ႈ ယႃႇယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပႆမႃးၵူႈ ပႆမႃးၵူႈ တၢင်းၼႆႉ။ ၶႂ်ႈၵူၼ်းၼေႃႈ ၶႂ်ႈဢၢပ်ႇ။ ၼၵ်း ၶူဝ်းလူႇႁဝ်း ၼၵ်း ၼၵ်းၵေႃႈ တူၺ်းဢဝ်ၶႃႈလႃႈ။ ႁိူဝ်ႇၸိုမ်းၵေႃႈ ၵူၼ်းလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉ မၢၵ်ႇၵဝ်ႇသၼ်ႇလူၺ်ႈလူၺ်ႈ ဝႃႈၼႆ။ ၶူဝ်းလူႇႁဝ်းၼႆႉ ၶူဝ်းၼၵ်းႁႆႈၼႆႉ ၵူၼ်းၼၵ်း ဢမ်ႇဢဝ်မႃးလူႇၶႃႈလူး။ သွင်ၽႆး မႃးၼႆႉ မႃးလႃႈ မႃး ၸုၵ်းၵႃႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈ ၸုၵ်းၵႃႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈ တေႃႈၶဝ်ႈသၢၼ်တွၼ်ႈ။ ဢေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၸုၵ်းၵႃႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈ ဢေႃႈ ၼင်ႈၵေႃႈလႆႈ ၸုၵ်းၵေႃႈလႆႈ။ ဢေႃႈ မႃးၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ။ တွၼ်ႈၼႆႉၵူႈ။ ဢေႃႈ မႄႈသၢႆၶႃႈ။ ၶဝ်ႈဝႆႉ။ ဢေႃႈ မႄႈၽႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၽႂ်ၵႂႃႇႁႆႈလႃႇ လွၼ်ႉၼႄႇ။ ဢေႃႈ လွၼ်ႉၼႄႇ ၵူၼ်းထဝ်ႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ သႃႇထု။ ဢေႃႈ သႃႇထုၶႃႈ။ ဢႃႈ ပႆသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈလႃႇ။ ပႆလႆႈ ၶႃႈ။ ဢသၢၵ်ႈၵၢၼ်ႁိုဝ်လႃႇ ပီၼႆႉ။ ၶႃႈ။ လႆႈ 90 ပၢႆယဝ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ဢူဝ်ႈ ၶဝ်ႈသၢၼ် ၶဝ်ႈမီႇ ၼမ်ႉမၼ်း မႃးတွၼ်ႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးတွၼ်ႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ။ လၢၼ်ၶဝ် ၵႂႃႇမိူင်းထႆး ဢဝ်လူတ်ႉၽႃႇ ဢေႃႈ လူႉပႅတ်ႈႁဵတ်းၼႆ ဢဝ်ၼၼ်ႉ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ မႄႈထဝ်ႈ ၶဝ်ႈမီႇ ၼမ်ႉမၼ်း ပၼ်ႇမူတ်း။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶဝ်ႈသူမ်ႈၼႄႇ ၼၵ်း ဢဝ်ၵၼ် ၼၵ်းၼႃႇ ၼၵ်းၼႃႇ ၸဝ်ႈသၢဝ်ၶဝ်ၼွင်ႉၸၢင်ႈဝႃႈႁိုဝ်။ ဝူၺ်ႇလႆႈဢေႃႈ ဝူၺ်ႇလႆႈဢေႃႈ ဝူၺ်ႇလႆႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႆႇႁႃႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢေႃႈ ဝူၺ်ႇလႆႈဢေႃႈ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢဝ်ၼမ်ႉၽႃႈဝႆႉႁႃႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢဝ်ဝႆႉ။ သႃႇထု သႃႇထု။ ၼႆႉ ၶူဝ်းလူႇၼႆႉ ၸူမ်းၼႃႈ ၸူမ်း တၵႃႇမိူင်းတႆးႁဝ်း မိူင်းထႆးႁဝ်း လူႇမႃး ႁဝ်းပဵၼ် ဝုၼ်ႇၸဝ်ႈ ပဵၼ်တူဝ်တႅၼ်း ႁႂ်ႈမႃးလူႇပၼ်မႄႈထဝ်ႈၵူၺ်း။ မႄႈထဝ်ႈ ဝူၺ်ႇၵုသူဝ်ႇ လူႇၵုသူဝ်ႇပၼ်ႁဝ်းလႆႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢဝ်လႄႈ ၶႃႈ ဢမ်ႇပေႃးယၢဝ်း ဢမ်ႇပေႃးယၢဝ်း ဢဝ် ဝူၺ်ႇ ဢေႃႈၶႃႈ လူႇပၼ်ၵူႈ ဝူၺ်ႇၵုသူဝ်ႇပၼ်ႁဝ်းဢိတ်းၼႃႇ။ ၵုသူဝ်ႇၵျူဝ်းမျႃးမျႃးၶႃႈ ႁႂ်ႈမီးငိုၼ်းမီးၶမ်း မီးၸိၼ်မီးၸမ်း ႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ်လႆႈလူႇတႄႉတႄႉ ဢၼ်လူႇမႃးၼႆႉ။ သႃႇထုၶႃႈ သႃႇထု ၶႃႈ။ သႃႇထု ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မိူဝ်းၼႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်း ၶႃႈ ၵႂႃႇတဵၵ်းၵႂႃႇထႅင်ႈတႃႇႁိူၼ်းၼႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၵေႃႉထဝ်ႈယူႇ ၶိုၼ်းမိူင်းၼိူဝ်ၼၼ်ႉ မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်။ ႁႄႇလူဝ်ႇ။ ဢေႃႈ သႃႇထု မႄႈထဝ်ႈ မႄႈ ႁႄႇလူဝ်ႇ ဢူၺ်း ပဵၼ်သင်ဢႃႈ မႄႈထဝ်ႈ။ ဢေႃႈ မႃးၼႆႉၼေႃႈ မႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶူဝ်းမႃးတွၼ်ႈမႄႈထဝ်ႈဢေႃႈ။ ပဵၼ်သင် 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 သႃႇထု။ ပဵၼ်သင် ပဵၼ်သင် ပဵၼ်သင်။ လႆႈလႄႈ မႄႈထဝ်ႈ ၼင်ႈ ၼင်ႈ ၼင်ႈၼႃႈ။ ၼင်ႈလႄႈ ၼင်ႈ။ လႆႈ လႆႈ။ ၵူႈၼင်ႈလူင်း ၵူႈၼင်ႈလူင်း ၼႆႉ တုၵ်ႉ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ ၼႆႉ ၽႃႈဝႆႉ။ ဢေႃႈ မႃးတူၺ်း မႄႈထဝ်ႈ။ ၸူမ်းၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ။ မႃး ၸူမ်းၶႃႈ သႃႇထု။ ၸူမ်းၶႃႈ။ ၸူမ်းၸူမ်းယႃႈယႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ၶဝ်ႈသၢၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ။ ၸူမ်း။ ၼၼ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈလႂ်ၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇတႅမ်ႈတၢင်းယူႇ။ ယင်း ၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ မီးဢဝ်ၼမ်ႉမၼ်းၶဝ်ႁႃႉ။ ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈ။ ၸူမ်းၸူမ်းယႃႈယႃႈ ၶႃႈ။ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၼႆႉ ၵႄႈဝႃႈ ၵႄႈၸုမ်ႇ ၶႆႇၵႆႇၶဝ် မႄႈထဝ်ႈ ၼႆႉ ၶႃႈ။ ၶိုၼ်ႈယုၵ်ႉ ၸဝ်ႈၵုမ်ႇပႃႇၶႃႈ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ယႃႇလႄႇ ထူပ်းလႆႈငၢၼ်းယုမ်ႇလီၼႆႉ ယူႇလႆႈလီ ၵိၼ်လႆႈယူႇ ၸူမ်းၼႃႇၶႃႈ ၸူမ်းၼႃႇ။ မိူဝ်းၼႃႈ မႄႈထဝ်ႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ မိူဝ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ဢသၢၵ်ႈၵၢၼ်ႁိူဝ်းလႃႇ မႄႈထဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈၵိုၼ်ႇႁိူဝ်း ပီၼႆႉ။ ပၢၵ်ႇလႄႈ လူႇလိူဝ်ဢႃႈ။ ဢေႃႈ ပၢၵ်ႇလူႇလိူဝ်ၼေႃႈ။ မီးလုၵ်ႈလၢင်းလၢႆၵေႃႉ။ လုၵ်ႈၶႃႈၼႆႉ မီးမႄႈယိင်းလႃႇသီႇၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ မီးၵႃႈၼႆႉမူတ်းၼႄႇ။ မီးမူတ်းၶႃႈ မီးမိူင်းထႆးၵေႃႉၵွႆး။ မႃးၵႆႉမႃးၸႂ်ႉၼႆႉ မိူင်းထႆး။ မႃးပွၵ်ႈပီၼႆႉ။ ဢေႃႈ ဢဝ်မႃးၵူႈပီယူႇၼေႃႈ။ ၵူႈပီမႃးၶႃႈ။ သူင်ႇငိုၼ်းမႃးတွၼ်ႈမႄႈထဝ်ႈၼႄႇ။ မိူဝ်ႈမႃးၼႆႉ လႆႈမႃးဢေႃႈ မိူဝ်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းသူင်ႇမႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းသူင်ႇမႃး။ ဢေႃႈ ဢဝ်လုၵ်ႈလၢၼ်ၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ဢဝ်လုၵ်ႈလၢၼ်လဵင်ႉလူၼေႃႈ။ ဢဝ်လဵင်ႉလူၵေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈ ဢဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈ ၶႃႈ ၸူမ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သႃႇထုၶႃႈ မႄႈထဝ်ႈၼႃႈ မိူဝ်းၼႃႈ။ ၸူမ်းဢႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ မိူဝ်းမႄႈဢွၵ်ႇၼႃႈ။ ဢေႃႈ သႃႇထုၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သႃႇထုၶႃႈ။ ဢေႃႈ တေမႃးလႄႇမႄႈထဝ်ႈထႅင်ႈ။ ဢေႃႈ။ ယူႇလႆႈထိုင် 200 ၵမ်းလဵဝ်မႄႈထဝ်ႈ။ ယူႇႁိုဝ် 200။ ဢဝ်ၶၼ်ၸႂ်ၼႃႇ ၸၢႆးၼႃႇ ၶၼ်မႃးၶၼ်မႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈပႆႇထဝ်ႈဢႃႈ။ ၸူမ်းဢႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ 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 ၶိုၼ်းၼႄႇ ဢီႈသင်ၼႆႁဝ်း ပဵၼ်ငႅၼ်းၽဵဝ်ႈၼႆႁဝ်း ၶိုၼ်းၼႆႉဢႃႈ မႄႈဢေႃႈ ဢေႃႈ မီးၵူၼ်းယူႇၼႃႇၼႃႇ ၼွၼ်းၼႃႇ မီး ယွင်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶႅၼ်းဢဝ်ၽၵ်းဢဝ်မႃး။ သၢမ်ႁေႃႈဢႃႈ မၼ်းၸႂ်ႈသၢမ်ႁေႃႈ သၢမ်ႁေႃႈ ၼႆႉ ၼႆႉ ၵေႃႈမီးသၢမ်ႁေႃႈ မႃးယူႇၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ပႃႈထဝ်ႈ မၼ်းတမ်ႇဢဝ် ပွၵ်ႈပီ လၢႆပီၼၼ်ႉၼႃႇ။ မႃးႁႃ မႃးတွၼ်ႈႁႂ်ႈ ၽူႈ ၼႆႉပီၼၼ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇလႆႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉၵွၼ်ႇၼႃႇ ၸွင်ႇႁဝ်းဢဝ် ၼႆႉၵေႃႈ ပႃႈထဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်ၼႃႇ ၽႃႈဝႆႉဢၼ်ၼၼ်ႉ ၼႆႉၶဝ်ႈသၢၼ်ၶႃႈ ၶဝ်ႈသၢၼ်။ ၶုၼ်ၸဝ်ႈၶဝ်မႃးလူႇဝႃႈၼၼ် မႃး ၶုၼ်ၸဝ်ႈၶဝ်မႃးလူႇဝႃႈၼၼ် မႃးလူႇဢဝ်ဝႃႈၼၼ် မႃး ဢဝ်လႄႈ ၼႆႉ ၶုၼ်ၸဝ်ႈၶဝ် မႃးလူႇ ၼႆႉ ၶႆႇၵႆႇၶႃႈ။ ၼႆႉဢဝ်လႄႈ။ ၶႃႈ။ ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ မၼ်းၶိုဝ်းၸွမ်းၽၵ်းမီႇ မၼ်းၶိုဝ်းၸွမ်းၽၵ်းမီႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ႈၸွႆႈ ၵႃႇလႃႇပီႇ မီးမူတ်းဢႃႈ။ ထုၵ်ႇၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈၶဝ်မႃးလူႇဝႃႈၼႃႇ။ ႁဵၼ်းမိတ်ႈဢႃႈ။ ႁဵၼ်းမိတ်ႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈလႄႈ။ ႁဵၼ်းမႃးလၢႆပီယဝ်ႉ ပႃႈထဝ်ႈ။ မိူင်းႁဝ်း မီးယဝ်ႉၼႆ မီးၼႃႇ။ ဢေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶိုၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ၶတ်းယူႇ ႁဵတ်းႁႅင်းၵေႃႈ ၶဵၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ယၢပ်ႇၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၶဵၼ်ၵုမ်းယဝ်ႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ။ သဵမ်ၶဝ် ငွၵ်းၶဝ်။ လႆႈၶၢႆယူႇၼႄႇ။ ဢေႃႈ ပီႈၼွင်ႉဢဝ်မႃးၸူးမဵဝ်းၼႃႇၶႃႈ။ ဢသၢၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ် ပီႈၼႆႉ။ 60 ပၢႆဢေႃႈ။ ဢေႃႈ 66 67 ဢေႃႈယူႇ။ သႃႇထု မိူဝ်းပႃႈထဝ်ႈ။ ဢေႃႈ လူၺ်ႈလူၺ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးလႆႈႁၼ်ၼေႃႈ မိူင်းႁဝ်း ပေႃးမီး ဢေႃႈ မီးၼႆႉ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ယႃႇဝႃႈ ပဵၼ်ယၢင်ႇၼၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၶႃႈ ပဵၼ်ယၢင်ႇၼၼ်ၼႃႇ။ ပဵၼ်မႄႈထဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ သူၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလဝ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ လဝ်ႈတႄႉမႂ်း။ မၼ်းၸၢင်ႈပဵၼ်ႁၢင်ႈလႃႇ၊ ၵဝ်တူဝ်ယႂ်ႇၼႃႇ၊ ၵႆၵၢၼ်ႉၶိုၼ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ မႄႈထဝ်ႈ ဢလူဝ်း မႄႈထဝ်ႈၼႆႉ ႁၢင်ႈလီတႄႉ။ ႁိုဝ်ၼႆႉ မုၼ်ၸၢင်းဢေႃႈ။ မုၼ်ၸၢင်းႁဝ်း ၸုမ်းမိုဝ်းမႅတ်ႉတႃႇဝႃႈ မႄႈထဝ်ႈဢိူၺ်း။ မႃးလႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈလႄႈ ပီႈထၢႆႇဢွၵ်ႇမႃးဢိူဝ်ႈ ပီႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယူႇပႆႇၼႆႉ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်သင်။ မႃးၼႃႇ။ မုၼ်ၸၢင်းၵႃႈလႂ်ၶႃႈ။ မုၼ်ၸၢင်းမိူင်းပၼ်ႇ။ ဢေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု။ ၵၼ်ႇတေႃးၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵၼ်ႇတေႃး။ ပဵၼ်သင် ပဵၼ်သင်။ ၵၼ်ႇတေႃး။ ဢဝ်ၶူဝ်းမႃးတွၼ်ႈမႄႈထဝ်ႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢဝ်ႁပ်ႉဝႆႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ၼႃႈ ၽႃႈဝႆႉႁႃႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ၼႃႈ ၼႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းႁပ်ႉဝႆႉၼေႃႈ၊ ဢဝ်မိုဝ်းႁပ်ႉဝႆႉ။ ဢဝ်ၶႃႈ ဢဝ်ၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်။ ဢဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ ဢဝ်ၼေႃႈ ဢဝ်ၸွႆႈၼေႃႈ ဢဝ်ၶႃႈၼႃႈၼေႃႈ။ မႃးတွၼ်ႈ မႃးတွၼ်ႈၶႃႈၼႆႉ။ မႃး ၶိုၼ်ႈမႃး။ ပႆဢဝ်ၵူႈထူဝ်ႇဝႆႉၶႃႈလႄႈ။ ဢဝ်လႆႈ ဢဝ်လႆႈ မႄႈထဝ်ႈ ၵမ်းပႃး ၶူမ်ႈပႆႇမူတ်း ၶူမ်ႈပႆႇမူတ်း တွၼ်ႈ ၼႆႉ ၼႆႉ ၸဝ်ႈဝႃႈၼႃႇ သုတ်းၵႂႃႇ ၸမ်ၸမ် ဢိူဝ်ႈ ႁပ်ႉ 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 ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်ၼေႃႈ။ ဢဝ် ၼၵ်းဝႆႉဢဝ်ၼႃႇ ၼၵ်းဝႆႉ ၼႃႇ ၵူႈတူဝ်ဢၵျူဝ်းမျႃႉမျႃႉၶႃႈၼႃႇ။ မႃးတႄႉ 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 ပေႃးပူၼ်ႉမႃး ဝႆးဝႆးမႃး။ ဢိူဝ်ႈ မႃး ၵူႈတူဝ်ဢၵျူဝ်းမျႃႉ မျႃႉထိုင်သူထိုင်ထိင်း ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လႂ်ယႂ်ႇဢွၼ်ႇလႄႈ ရၵ်ႉႁႂ်ႈလႆႈၵိၼ်လိူင်ႇယူႇလိူင်ႇၼႃႇ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် လွတ်ႈၽေးလၢၼ်ႇၽေးၵၢင်းလၢၼ်ႇၵၢင်း ႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ မႂ်ႇသုင် ၵူႈၵေႃႉၵူႈ ဢဝ်မိုဝ်းႁပ်ႉပႆၼေႃႈ ၼႃႈ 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 ႁပ်ႉဢဝ် ဢိူဝ်ႈ ၶႅဝ်ႈၼႃႈ ၶႅဝ်ႈၼႃႈၼေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ဢႃႇၸူဝ်ႈမျႃႉ မျႃႉထိုင်တူဝ်ထိုင်ၶိင်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႃႇ လွတ်ႈၽေးလၢၼ်ႇၽေးၵၢင်းလၢၼ်ႇၵၢင်း လုၵ်ႈဢိူၺ်းလၢၼ်ဢိူၺ်း။ ၼႆႉပဵၼ်မုၼ်ၸၢင်းဢေႃႈၼႃႇ၊ ၼႆႉပဵၼ်မုၼ်ၸၢင်း။ ဢေႃႈ ၼႆႉဢႃႇ ဢေႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးၶႃႈ ၵၼ်ႇ တေႃး ၶႆႇၵႆႇၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ ၶႆႇၵႆႇ ၼႃႇ ၶႆႇၵႆႇ ဢိူဝ်ႈ။ ၶႆႇၵႆႇၼႃႇ။ မျႃႉ မျႃႉၶႃႈ ဢၢႆႈၸူဝ်းမျႃႉ မႄႈထဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်လႃႇ။ ဢူဝ်ႈ လႆႈပဵၼ် 100 ပၢႆယဝ်ႉဝႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ 100 ပၢႆ။ ဢိူဝ်ႈ ၼိူဝ်ႉၼင်တိုၵ်ႉႁၢင်ႈလီလူး ၼွင်ႉၼႃႈ ဢိူဝ်ႈ တေႃႈလူး ပၢၵ်ႇ ၶွင် 100 ပၢႆ။ ထမ်ႈ လႅင်ၸိင်ႇႁိင်း လႅင်တႄႉယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶၢဝ်းၸီႉလူးယူႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႃႈၵေႃႈသႂ် မႄႈထဝ်ႈၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ထၢင်ႇဝႃႈ ၸွမ်းၵူႈသူႇ ၸွမ်းလုၵ်ႈ ၸွမ်းလၢင်း ၸွမ်းသိၼ် ၸွမ်းထမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၸွမ်းၶုၼ်ၽီၼၢင်းၽီၶဝ် ၸွမ်းလၢင်း ၸွမ်းၵုင်ႇသိၼ်ၵုင်ႇထမ်း ၼႂ်းႁမ်ႈလၢၼ်ႇၼႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ လၢၼ်ႇ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉဢႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၼၢင်းထူၺ်းဢႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၼၢင်းထူၺ်း။ ဢိူဝ်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးဢေႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ လုၵ်ႈလၢၼ်ၵေႃႈၵူၺ်းဢႃႈ။ ဢေႃႈ လုၵ်ႈၸၢႆး။ ဢေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်းမႄႈထဝ်ႈဢႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ သႃႇထု ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၶႃႈ သႃႇထု သႃႇထု။ ယင်းၶႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈၸဝ်ႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၶဝ် ၵူႈၵူၼ်းၵူႈၸဝ်ႈ ၵူႈပႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ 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 သႃႇထု သႃႇထုၶႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ယင်းၵႃႈ ယင်းၵႃႈ ၽဵတ်ႈႁဵၼ်း ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၶႃႈ ဢေႃႈ ဢၢႆႈၸူဝ်း ၶႃႈ မႄႈမႄႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးလူႇ မႃးတွၼ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်းၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈ ၵၢၼ်လူင်းဢဝ်ဢႃႈ။ သုတ်းဢွၵ်ႇမႃးၼွၵ်ႈၼႆႉမႃးလႃႈ။ မႃးၼွၵ်ႈၼႆႉလႃႈ။ မႃး ၵႃႈလူတ်ႉၼႆႉ မႃးလူႇမႄႈထဝ်ႈ။ သႃႇထုၼႃႈ။ ဢေႃႈ ဢီးပေႃး ဢိူဝ်ႈ မႃးလႄႈ ၶိုၼ်းၼႃႈၼႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ မႃးၵူႈ မႃး မႃး မႃး။ ၼႆႉၶဝ်ႈသၢၼ်ၶႃႈ မႄႈထဝ်ႈ။ ၸႂ်ႈလႄႈ မိူင်းပၼ်ႇၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉႁမ်ႉၽႃႈဝႆႉဢေႃႈ။ သႃႇထုၼႃႈ မႄႈထဝ်ႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။ ဢေႃႈ ၶႆႇၵႆႇၼႃႈၸႃႉ။ ၶႆႇၵႆႇ ဢေႃႈ။ ၶဝ်ႈ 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 ဢူၺ်း။ ၼႆႉၶႆႇၵႆႇ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၼႃႇ လႃႈလွႆး။ မိူဝ်းၼႃႈ ဢဝ်မႃးတွၼ်ႈၶူဝ်းၵူၼ်းထဝ်ႈႁႂ်ႈလေႃႇ။ ဢေႃႈ ၸုမ်းသင်ႇၶ မိုဝ်းမႅတ်ႉတႃႇ ဝဵင်းမိူင်းပၼ်ႇ ၼႆဝႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ထဝ်ႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ ႁႂ်ႈပီႈတူဝ် ဢေႃႈ ၸဝ်ႈၶဝ် ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ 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 ၵိၼ်ဝၢၼ် ဢေႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵၢမ်ႇလီၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၺႃးပူၼ်ၼေႃႈ ၵမ်းႁဝ်းတေလႆႈတေႃႉၶူဝ်း ၶၢမ်ႈၼႃးၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈႁိူဝ်းၶႃႈ။ တိုၵ်ႉႁၢင်ႈႁႅၼ်းၵၼ်ၼႃႇ တေၶၢမ်ႈၶူင်းၼႆႉၼေႃႈ ၵမ်းပႆတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ႁိူဝ်း ဝၢၼ်ႈၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃၼႆႉၶႃႈ သတိၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵႆႈလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈလူႇဝႆႉတီႈဝၢၼ်ႈလဝ်ႈယဝ်ႉၵႂႃႇၼႆႉ ႁဝ်းတေၵႂႃႇလူႇထႅင်ႈဝၢၼ်ႈ လႆႈၶီႇႁိူဝ်း ၶၢမ်ႈၼေႃႈ။ ၵမ်းပႆတူၺ်း တေမိူၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈမႃးၵႂႃႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ။ ၸၢင်ႈဢွၼ်ႇဝႆႉ ၸၢင်ႈသီလိူင်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢေး ၼႆႉပဵၼ်ၼုမ်ႇၼႆႉ ၼၵ်းယႂ်ႇယဝ်ႉ။ ဢဝ်လႄႈ။ ယိူၼ်ႉဢဝ်လႄႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉလႆႈလတ်းၼႃႈၵႂႃႇပုၼ်ႉၼႃႇ ၶၢမ်ႈဢႃႈ။ ၼၵ်းၼမ်ဢႃႈ ၼၼ်ႉ ဢေႃႈ ၼၵ်းၼမ်ဢႃႈၼႃႇ။ ၵႂႃႇႁိုဝ်။ လုၵ်ႉဢိတ်းၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ဢေႃႈ ဢေႃႈ လႄႈ လႄႈၼႃႇ ပွၵ်ႈၼႃႇ။ ၼၼ်ႉ တၢင်းလင်ၸဝ်ႈဢရိယ။ မိူဝ်ႈၼိုင်ႈ တႃႇၶူးဝိတ်ႉတႄႉ ၼမ်ႉၵျေႃႇ မိူဝ်ႈၼိုင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၼႃႇ မႃး။ ပႆၼႃႇၸွင်ႇ။ ပႃးလႆႈလူး။ ႁေႃႈတႃႉ ႁေႃႈတႃႉ ၸမ်ႁေႃႈတႃႉၶႃႈ။ ႁိူဝ်းလႄႈ လူင်းလီၼႃႇ။ တႃႉ လွႆးလွႆးၶႃႈ လွႆးလွႆးၶႃႈ ပေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ လွႆးၶႃႈ။ ပီႈမႃးမူတ်းယဝ်ႉ။ ဢဝ်မႃးမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ပီႈမႃးမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ တေႁူႉဢမ်ႇလႆႈဢႃႈၶူး။ ၸႂ်ႈၶႃႈၼႆႉ။ ၵေႃႈ သွင်ၶွၵ်ႈလႄႈ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ပွၵ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးၶၢဝ်းႁႅင်ႈၼႆႉ မႃးငၢႆႈယူႇ ပွၵ်ႈၼေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ငၢႆႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႂ်ႈမႃးလူႇ။ မေႃႈၶၢဝ်းႁႅင်ႈ ဢဝ်ၶၢဝ်းမႃးၵိူတ်ႇ ၶဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼႃႇ။ ဢူၺ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢေႃႈ။ ၶွပ်ႈဝႆးဝႆး ဢၼ်ဝႆးၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ပေႃးႁိုဝ်တႅၵ်ႇဢဝ် ၼႆႉပဵၼ် ဢေႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈႁႆႈၸဝ်ႈၼႃးၵေႃႈလႆႈ ဝႃႈၺႃးၶူဝ်းမိုဝ်းမႅတ်ႈတႃႇ ႁိုဝ်တႅၵ်ႇပိၵ်ႉပိၵ်ႉဢဝ်။ ဢေႃႈ ႁႄႇလူဝ်ႇ ၵျၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢေႃႈ သင်ဝႃႈ ဢႃႇလီႇယႃႇ မႃးတီႈၼႆႈ။ ဢေႃႈ ၼႂ်းၼမ်ႉပၢင်ၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းလႆႈၵႂႃႇထႅင်ႈ ဝၢၼ်ႈၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃၼႆႉၶႃႈ ႁႂ်ႈၶီႇႁိူဝ်းၵႂႃႇၶႃႈ ၶီႇႁိူဝ်းၶၢမ်ႈမႃးၽင်ႇပုၼ်ႉ။ ၸၢၼ်ႈၶဝ်ၼႃႇ သင်ဝႃႈမၼ်းယူႇ ပဵၼ် ၼင်ႈၼွင်ႉၽႅၼ်ႇၼႆႉ ၼင်ႈၼွင်ႉ ဢေႃႈ ၼင်ႈၽႅၼ်ႇၼႆႉဢေႃႈ။ ၵႃႈ ၼင်ႈလႆႈ ၵူၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇလင်။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၼႃႈမၼ်းၼႆႉ ပူင်ႇၶဝ်ႈႁူဝ် ပူင်ႇၸိုင်ၸိုင်ၼႆႉ။ ၼႆႉၼေႃႈ ၶိုၼ်းလႆႈပဵၼ်မႂ်ႇႁိၼ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၼၵ်း ၼႆႉလီလီ ၼၵ်းၼႃႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ဢေႃႈ။ ပေႃးတေမိူဝ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉ လႆႈၶီႇႁိူဝ်းမိူဝ်းတီႈၼႆႈၼေႃႈ၊ ဢိူဝ်ႈ ၵႂႃႇတၢင်ႇတၢင်းလႆႈဢႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈဢေႃႈ၊ ပေႃးၶၢဝ်းႁႅင်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ႁူတ်းယၢပ်ႇၼႃႇ။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ထႆႇဢဝ်ဢႃႈ။ တေထႆႇမိူဝ်းတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢမ်ႇထႆႇ ဢဝ်လႆႈဢေႃႈ လႆႈဢေႃႈ ပေႃးဢွၼ်ၵႂႃႇလႆႈဢေႃႈ။ ၵမ်း မိုဝ်းၼၼ်ႉလႆႈတႄႉဝႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢေႃႈ မိုဝ်းႁူၵ်းၶုၼ်ၼႆႉ လႆႈဢေႃႈ ဢေႃႈ လႆႈဢေႃႈ လႆႈဢေႃႈ သႃႇထုၶႃႈ ပေႃႈၶႃႈ။ မီး မီး။ ယႃႇပေလႄႇ သူယၢဝ်း ဢိူဝ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်ၼႆႉ ပႂ်ႉလဵင်ႉတႆးၵေႃႉ ဢိူဝ်ႈ။ ယိပ်းပႆၵမ်းမႃးၵွၼ်ႇၼေႃႈ ယိပ်းပႆၵမ်းမႃး။ ပေႉၼႆၼေႃႈ။ မီးၶႆႇၼႆႉၼႆႉ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ။ ပႃးလီ။ ၸွင်ႇမဝ်ၶႃႈ။ မၼ်းၼၵ်း မၼ်းၼၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၼၵ်းၼႃႇလႄႈ ပီႈၸၢႆး။ ၵၢၼ်ၵႄႈလႄႈ ယႃႇလႄႈ ၼၢႆးပီႈၸၢႆးၼႃႇ။ မႃးၸွမ်းၵၼ်ၼႃႇ မႃး။ ၵျွင်းႁဝ်း မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ လႆႈမႃးပႆႁႃႉၼႃႇ။ မီးမုၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈလူင်။ ဢေႃႈ မီးႁႃႉ ၼၼ်ႉလႄႈ လူဝ်ႇယူႇၼႆႉယဝ်ႉၼၼ်ႉ။ မီးၵျွင်းဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မီးၵျွင်းၼၼ်ႉၼႃႇ မီးမုၼ်ၸဝ်ႈယူႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢူဝ်ႈ ၶႅမ်ႉၵႃႈၼႃႇ ၵျွင်းမႂ်ႇသိူင်ႇႁိူင်းၼႃႇ။ ပေႃႈဢွၵ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ပူႇဝၢၼ်ႈမႃးလၢႆပီယဝ်ႉ။ 12 ပီယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢႃႇသၢၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ပီၼႆႉ။ ဢႃႇသၢၵ်ႈၵႃႈ 53။ ၸိုဝ်ႈဝႃႈသင်။ မူးလိင်ႇ။ မူးလိင်ႇ။ ဢေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢူဝ်ႈ ႁမ်ႉ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈယၢင်ႇၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈယၢင်ႇၵေႃႈ ၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃၶႃႈ။ ၼႃးမၢၵ်ႇၶေႃ။ ဢေႃႈ။ ၵူၼ်းႁူဝ်ႁိူၼ်းမီးၵႃႈႁိုဝ်။ 18 ၶႃႈ။ 18 ႁိူၼ်း။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ 18 ႁိူၼ်း။ ၸၢႆး ၵူၼ်း ၵူၼ်းၸၢႆးမီးယူႇ 29 ၶႃႈ။ 29။ ဢေႃႈ။ မႄႈယိင်းလူး။ ယိင်း မီး 38။ ဢေႃႈ ဢိူဝ်ႈ။ ၸမ်ႉၸဵမ်ပၢၵ်ႇႁႃႉ တင်းဝၢၼ်ႈ တင်းလဵၵ်ႉတင်းယႂ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ႁိူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ႁိူၼ်းၼႆႉၸုမ်ႇၼေႃႈ။ ၼေႃႈ။ မႃး မႂ်ႇသုင် ပေႃႈထဝ်ႈမႄႈထဝ်ႈ။ ဢႃးလူဝ်း ႁႅင်းၵၼ်ၼႃႇ ႁႅင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ၼင်ႈဢႃႈ မႃး ႁဝ်းတေၶူဝ်းမႃးတွတ်ႇမႃး။ ၼင်ႈ ၼင်ႈလူင်း ၼင်ႈလူင်းၵႃႈၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ ၼင်ႈၵႃႈၼႆႉ မႄႈထဝ်ႈ။ ၼႆႉၶႅၼ်းလူး။ ၼင်ႈ ၼင်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ သႃႇထု ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။ သႃႇထုၶႃႈ သႃႇထုၶႃႈ။ ဢူဝ်း ဢူဝ်ႇၶေႇ သႃႇထုၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် မီးသုၼ်ႇမီးလၢပ်ႈ ၼႃႈၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ႁႂ်ႈပူၼ်ႉမိူဝ်း ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပၼ်ၼႃႇ။ ပဵၼ်သင် မႃးမိူဝ်ႈဢမ်ႇႁူႉတူဝ်ၼႆႉလီၼႃႇ။ ပေႃးႁူႉတူဝ် ၵမ်းမႄႈထဝ်ႈ ႁဵတ်းႁၢင်ႈဝႆႉဢႃႈ။ မၼ်းၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢီးၵႂႃႇႁေႃႇလႃႈ ဢီးၵႂႃႇႁေႃႇ လႃႈ။ ၸႂ်ႈၵၼ်ၼေႃႈ ၸႂ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ ၽၵ်းတူပၢၼ်မႂ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၽၵ်းတူလိူၼ်။ ဢိူဝ်ႈ ၵျႃႉၼႆႉဝႄႈ ၽၵ်းတူၼႆႉ ႁႃႉ ၸိူဝ်းႁဝ်းတေမႃး ယွၼ်းယွၼ်းမႄႈထဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ် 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 ပူႇႁဵင် ပူႇႁဵင် မီးလၢႆ ဢဝ် ပေႃႈႁဵင် ပေႃႈလူင်မႃး ဢဝ်ၵႂႃႇ ဢဝ်တွၼ်း။ မၼ်းလူဝ်ႇဝႃႈႁိုဝ်ၼႆ ႁပ်ႉတၢၼ်ႇၼႃႈႁဝ်းၼႆၵႅၼ်ႇၼႃႇ။ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်ပွၵ်ႈ ဢဝ်ပွၵ်ႈ ဢဝ်ႁဝ်းတၢၼ်ႇ ဢိူဝ်ႈ မီးၽူႈမႃးတွၼ်ႈမႃးႁႃႉ။ ဢေႃႈ မီးၵေႃႉ။ မီးၵေႃႉၼႄႇ။ ဢေႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉ လုၵ်ႈလၢၼ်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢေႃႈ။ မႄႈထဝ်ႈမီးလုၵ်ႈလၢႆၵေႃႉ။ မီးႁႃႈၵေႃႉ။ မီးလၢႆမူတ်းလႄႈ လဵဝ်။ မီးမိူင်းထႆးပႃးၼေႃႈ။ မွၵ်ႇမႆႉဝႃႈ။ ပႆႇဢွၵ်ႇမႃး။ လၢႆပီဢႃႈ၊ ၶဝ်ႈၵႂႃႇလၢႆပီဢႃႈ။ ၵမ်းၽွင်ႈၵႂႃႇ 3 ပီ ၵမ်းၽွင်ႈ 8 ပီ။ ဢေႃႈ တွင်ႈသူင်ႇငိုၼ်းမႃးၸွႆႈၽွင်ႈၼႄႇ။ ဢေႃႈ တေႃႈလဵဝ်ပႆႇသူင်ႇမႃးၶႃႈ။ သူင်ႇမႃးၵူႈလိူၼ်ၵူႈပီဢႃႈ သမႃႇတႃႇ။ လႆႈ 8 ပီယူႇ မႃးတွၼ်ႈမိုၼ်ႇယူႇၶွင်ၵေႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ဢူဝ်ႈ လုၵ်ႈၵေႃႉယႂ်ႇ ၵေႃႉယႂ်ႇၼႆႉ ၵေႃႉလဵၵ်ႉၼႃႇ။ ၵေႃႉၵၢင်ၶႃႈ။ ၵေႃႉၵၢင်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ။ ၸႂ်လဵၵ်ႉၶႃႈ လုၵ်ႈၽႃႇထိုင်ၼႆႉၼႆ။ ဢေႃႈ ၸႂ်လဵၵ်ႉဢေႃႈ။ တေႁိုဝ်ၼေႃႈ ၵႆႉၽၼ်ႁၼ်ၼၼ်ႉၼႄႇ။ ၽၼ်ႁၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈၶႃႈ။ လုၵ်ႈၸၢႆးၸိုဝ်ႈဝႃႈႁိုဝ်၊ လုၵ်ႈယိင်းၼႆႉ လုၵ်ႈၸၢႆးၽၢတ်ႇ 8 ပီၼႃႇ။ လုၵ်ႈၸၢႆးဢေႃႈ။ လုၵ်ႈၸၢႆးၼေႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈသင်။ သၢင်ႇဢေႃႈ။ ဢေႃႈ သၢင်ႇဢေႃႈ ၸိင်ႇၼႃႇၶႃႈဝႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ဢဝ်မႃးၸွႆႈဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈ မႃးၸွႆႈၸႅၵ်ႇၼႆႉၼႃႇ၊ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၶႃႈ။ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ၊ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၼမ်ႉမၢၵ်ႇၶေႃၼႆႉ မႃးၸွႆႈႁဝ်းၸႅၵ်ႇၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၼမ်ပဵၼ်ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်း ၵမ်ႈၼမ်ၶႃႈ။ ၸိူဝ်းထၢင်ႇပႆဢႃႈ မိူဝ်ႈၼႃႈ ၽူႈၼႆႉ မႃးႁဵတ်းထၢင်ႇၵၼ်ပႆဢႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇႁိူၼ်းယူဝ်းယူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ ႁႃး တၢင်းသွၵ်ႈ ပေႃးယူႇႁိူၼ်းယူဝ်းယူဝ်း တၢင်းသွၵ်ႈတိၼ်ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ႁိူၼ်းလႂ်ၵေႃႈမႃးၼေႃႈ ၵေႃႈမႃး လႂ် ႁိူၼ်းလႂ်ဢႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႆႉ ၼၼ်ႉ ၼႆႉ မီးႁိူၼ်းၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၼႆႉ မီးဢေႃႈ။ ၸႂ်ႈဢေႃႈ ၸႂ်ႈဢေႃႈ မႃးၼွင်ႉၼႃႇ။ ပဵၼ်လွၼ်ႉၼႆႉဢေႃႈ။ ဢေႃႈ လွၼ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းလူင်ၵေႃႈယဝ်ႉ တုၵ်ႉၶိတႃႉၼႆႉ ၸွၼ်မူတ်း။ မႃး ဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉၼေႃႈ မႃး။ မႃးလႄႈ မႃးလႄႈ ၼင်ႈၼႆႉ မႃး။ ဢိူဝ်ႈ ၼင်ႈၼႆႉ ၼင်ႈၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ ၼင်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်း ပၼ်ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်းၸွႆႈၵေႃႈဝႆႉ ပၼ်ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်းၸွႆႈၼႆႉ။ ဢဝ် ဢၼ်လဵဝ်ၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ် ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်။ ၵႆႉ ၵႆႉ ဢႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢဝ်။ ဢဝ် ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ။ ဢိူဝ်ႈ ယႃႇႁိမ်ၵၼ်တွၼ်ႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢူဝ်ႈ လႄႈဝႃႈ ၶဝ်ႈမႃးၵႂႃႇတၢင်းႁိူၼ်း လီၵိၼ်ဝၢၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ယူႇၵေႃႉလဵဝ်ၼႆႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးၵေႃႈလႄႈလႃႈ။ မီးပေႃးၶႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၶႃႈၶႃႈ တၼ်းတေမိူဝ်းလဵဝ်။ ဢေႃႈ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢေႃႈ။ ဢိူဝ်ႈ ၸူမ်းၶႃႈၼႃႇ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼႃႇ။ မီးလုၵ်ႈၵေႃႉလဵဝ် ၼႄႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ယူႇၵၼ်သွင်ၵေႃႉ ၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ မႄႈလုၵ်ႈဝႆႉၼႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ႁႂ်ႈမႄႈထဝ်ႈၵွင်ႈ မႄႈထဝ်ႈ လုၵ်ႈၶဝ်ၶၢတ်ႇၶႃႈ ဝႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃး။ ဢိူဝ်ႈ ပဵၼ်ၼင်ႇႁဝ်းမိူဝ်းၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ သႃႇထု ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၽူဝ်တၢႆဢေႃႈ။ ဢေႃႈ လုၵ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇတၼ်းမီးၵေႃႉ။ ဢေႃႈ လုၵ်ႈဢမ်ႇတၼ်းမီးၵေႃႉၶႃႈ။ ယူႇၵေႃႉလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ။ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၽႂ်ယူႇၸွမ်း လၢၼ်ၼႆႉ ၽႂ်ၶႃႈ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၽႂ်လဵင်ႉလူဢႃႈ။ လၢၼ်ဢေႃႈ။ လၢၼ်ၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၶေႃးမႄႈထဝ်ႈ ပဵၼ်မႃးလၢႆပီဢႃႈ။ ပဵၼ်မႃးႁိုင်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶေႃးဢွမ်ႈဢႃႈ။ ၶေႃးၼဵင်ႇၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵိၼ်ၼမ်ႉလႄႈ ပဵၼ်ဢႃႈႁိုဝ်။ ႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။ ပဵၼ်မႃးတႄႇမိူဝ်ႈဢသၢၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ ဢေႃႈ ပဵၼ်မႃးတႄႇမိူဝ်ႈဢသၢၵ်ႈလႆႈ 20 ပၢႆ ပုၼ်ႉၼၼ်ႉၼႆႉ။ ယႃၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ယႃတူၺ်းၶႃႈ။ လူဝ်ႇယႃဢႃႈ။ ဢေႃႈ ပေႃးၽႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလီယဝ်ႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၼႃႇ ဢဝ် ႁႂ်ႈမႄႈ ဢဝ်ၼႆႉ သႃႇထု ပီႈၼွင်ႉ မိူဝ်းၼႃႈ။ ဝၢင်းသုၵ်းၼႆႉၼေႃႈ။ သႃႇထု ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ဢဝ်ၶႃႈ ၵိၼ်ၵၢင်လႆႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။ ဢဝ်ၶႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼေႃႈၶႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ။ ႁွင်ႈ ၶုၼ်ၸဝ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇဢႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးလႅင်းၼႅတ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈယူႇၼႆ ၶုၼ်ၸဝ်ႈပၢၼ်မႂ်ႇၼႆႉ။ တေလႆႈၼႄႇ ဢေႃႈ လၵ်းၼႄႇ ဢေႃႈ လၵ်း ၶွင်ယၢင်ႇ MPT ၼႆယဝ်ႉဢႃႈ။ တေပဵၼ်ယင်းၵေႃႈ ပႆႇႁူႉဢႃႈ။ ၶူဝ်းလၢႆး ဢဝ်ပၼ်မႃးႁႃႉ။ ပၼ်ဢဝ်မႃးၵေႃႈ မႆႈတႄႉ။ ယဝ်ႉ ပၼ်ဢဝ်ၼႄႇ။ ဢေႃႈ ဢဝ်လူဝ်ႇၸႂ်ႉငိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ ဝၼ်းၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇပၼ်။ ဢိူဝ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်ၼေႃႈ။ ဢမ်ႇပၼ် ဢမ်ႇပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈမၢၼ်ႈမႃးတႄႉ။ ၵမ်းၼႆႉ တေပၼ်။ ဢိူဝ်ႈ ပၼ်ဢဝ်ၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈႁူႉ ၸွင်ႇပဵၼ်ပၼ်ၵေႃႈလႆႈ။ ၶႂ်ႈပၼ်။ မႃးတူၺ်းၵျွင်းႁၼ်ၼေႃႈၼႄႇ။ ၵျွင်းလင်ၼႆႉ ပႆႇမီးမုၼ်ၸဝ်ႈယူႇၼႄႇ ဢတၵႃႇ။ ၽႂ်မုၼ်ၸဝ်ႈပႃးလႂ် ၶႂ်ႈမႃးယူႇၼႆၵေႃႈ မႃးလႆႈယူႇၶႃႈယဝ်ႉ။ ႁဝ်းတေဢဝ်တူဝ်ဢွၼ်ႇ ၼွၼ်း ၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေဢဝ်တူဝ်ဢွၼ်ႇ ပႃးလင်ဢၼ်ဢၢပ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉ မၼ်းတူၺ်းလဵၵ်ႉၼေႃႈ။ လူဝ်ႇၽၵ်းတူငေႃႈၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ဢူဝ်း ၽၵ်းတူငေႃႈ ၸိုဝ်ႈသင်ၼႃႇ ၽၵ်းတူ။ ဢႃးလူဝ်း ဢေႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးႁႅၼ်းပႂ်ႉႁဝ်းမႃးၵႆၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢူဝ်း။ ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ယႃႇတူၵ်းၶူင်တူၵ်းႁၢႆ၊ ၽီႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ၵူၼ်းႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ သတ်ႉတဝႃႇႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ယွၼ်းၶၢပ်ႈၶၢင်းဝႆႉ ၼႂ်းမႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ တေႃႇတေႃႇႁွတ်ႈ တီႈယွတ်ႈသိူဝ်းသႃႇ ဢမ တၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းယဵၼ်သေၵမ်း တီႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။